नेंड जामगाव रोपो इच्चोर डगुर सभा दर्शक मंता। पूस महिना पवित्र, समदिर दीक्षा वालिर इंके मराट, अनि मराट गले नी समदिर नाटे मनिर। इद पूस महिनातुन बोरे चप्पुल केरसी इद महिनातुन तेरे पारी कीम तो। भाय डगुर, मावा भाय डगुर इत्तो, मराट चुडुर कट्टा, मराट वेल्ले डगुर। इद महिनातुन समदिर पट्टे कीम नेंड। इद महिनातुन दीक्षा वालिर निमोल सिले, नाटे मनिर गले नेंड चप्पुल केरसी इद महिनाते तिनमटु, बगन येर उनमटु। हाँ, तोल्ले मावा बगन येर उनमटने, बगन तिनमटने, बगन जावा उनमटने। हाटुम सोंजी वाते गले येर तुंगसी मराटु रोतक नेंगंतटु। मराटु इंके समदिर मुन्ने मासेर मंतटु, बगन के नेंगसेर मंतटु, बगन के तिंजेर मंतटु। अहने मीकुन कय जोड़ी कीसी नना वेहचेर मंतोन, इद महिनातुन मराट पारी कींटु नेंड। मावा जंगुबाई चुडुर आयो, नेंड मावा जंगुबाई चुडुर आयो। इद नेंड बतल बाय इतेके समदो जग दुनियातुन जंगुबाईतगा उजुर मंता। समदिर सिकटिते मता, डिंगा इच्चुर इच्चुर बैठ उजुरे सोनना। नेवाजो नना नेंड नना बच्चोरे पैदल कीसी नंगे रजितनो सिले तरे 50 जन दीक्षा वालिरकुन नना तैयार कीतोन। 50 जन दीक्षा वालिरकुन तैयार कीतोन। नेंड ताटीगुडातगा सिविर लकुरकुन दीक्षा वालिरकुन तैयार कीतोन, गंगापुरतगा मुविर लकुरकुन दीक्षा वालिरकुन तैयार कीतोन, जैनुरतगा येडविर लकुरकुन तैयार कीतोन। इहिने उन्नगरे परमेश्वर जीवननु इहिने तैयार कीसेर सोंजी सिले तरे 50 जन दीक्षा वालिरकुन नेंड तैयार कीतोन। नेंड ई जागातगा नावा महिना गिरे समदिर वातेर, दीक्षा बाटा लासी नेंड समदिरकुन कोटि कोटि दंडोस। नेंड पेनकु इगे समदिर उच्ची मंतट मराट, पेन करना पेन नेंड माता इगे जंगुबाई वासी इंके रयता, पेन जंगुबाई वासी रयता। समदिरकुन विषयम बती नेंड नाड़ी तक समदिरकुने दिसंता। पेन नेंड वासी निल्ता, समदिरके दिसंता, समदिरतगा पट्टिंच नेंदंता। इहिने करे उन्ने करे, उन्ने तिरु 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 बड़े वासी सोनना इनवल नावंदी प्रयत्न मंता। समदिरकुन जय सेवा। अन मी मुन्ने नना चुडुरे, नाकु नजर मेरे वायो। चुडुरे महाराज ने के नना समदिरा पुण्य भयो, समदिरा पैदा से आई कीसेर मंतोन नेंड। मी राशि नमोट कापाडसेर मंतोम, मी राशि कापाडसेर मंतोम। मावा जंगो पेन बुरे मंता इंदरे, केता का पीसी के नमोटु भगभग आई एडिसेर मंतोम। इहिने समदिरकुन दया वासिकुन हर साल इहिने बड़े वासेर सोनना इनवल। मीकुन समदिरकुन जय सेवा। दादालिर, नेंडु पूस महिना, पवित्र पूस महिना तरपो मराटु दीक्षा येतचेर मंतट इतेके एंटी, तोल्ले धर्मगुरु मा धर्मतगा बव इत मराटु बदु विचारते ताकना आयो, अदु विचारते मराट ताकतेके पारंपरिक भूमि मंडल वेरी मावा गोंड राजरा राजवाड़ा ताकसेर मंदार इंचेर आता सिद्धांत तैयार कीतोर धर्मगुरु पहांदी पारी कुपार लिंगु। बस्केते पहांदी पारी कुपार लिंगुन तरवाता समाजते मल्ला उंडे वालोर आतोर धर्मगुरु, सर्री सोंजी जाति समाज की मंते जनावा मंची वेहचेर मंता। धर्मगुरु बव इत सिद्धांताल्कुन नेंडु बर्गीर समाजनगा ऊरो प्रवक्तक मननु, ऊरो धर्मगुरु मननु, ऊरा सिद्धांताल बव इते मंतांग, अवीकुन पीसी ताकसेर मंतेर। ऊरा समाज मुन्ने सोंजेर मंता। अवेना प्रवचनाल्क वारम वारम ताकंता, रोजी रोजी ताकंता। मागा नेंड पुष्यमासमनगा नेंड इतल जागा पुड़ता काबट्टी इतल जागातगा नेंड प्रवचनम वेहवल परिस्थिति वासेर मंता। चोकोटना वागुरुपुना नेंड कांडिरकुन बुद्धि बगा वेहचेर मंता। पेरसा पेनदा जागा मंता, पेरसा पेनदा जागातगा नेंड सूड़तेके बतरोय सोबत वातुर मावा कुटुंब कुटुंब। चोकोटना रंड गोष्टिंग वेहतेके कांडिरा मार्गमुन बागा ताकना, बये बाबोन मान मायना, समाजना मनोली रीतु, धर्मगुरुकुन मराट मान मायना इनवल सर्री वेहले नेंड माकु जागा सेवा। कासी मंता, जागा मंता, बेटा जागातुन नेंड मराटु अदु विधंगा वाडुकुंचेर सेवट। काबट्टी वायवल तरम इनवल चोकोटना सर्री ताकसेर सेवा इंचेरे नाक अनिपिंचेर मंता। काबट्टी खच्चितंगा जंगुबाईना दीक्षा वाटतेके समाज सुधरांतगा ओरो निमे सेवकुन आंती जरिगेना संदर्भंगा वेहचेर मंतोन। समाज नोर सेवकुन आसेर मंती, समाज सुधरान की वडा निम कई हचर मंती अनि नीवा रोन सुधराना आंता, नीवा वाकरू कुमारी आंता, संदीर कुंटु तोकोना बरोल वांते नो गेरे नावा मनसु वेहचेर मंता। बारी करके पेद्दर मंतेर, नेंडु संत सूरज महाराज मतेर। संत सूरज महाराज मतेर, डबुल महाराज वोरु। उंडे दुसरूर समाज नोर महाराज मंतेर। ऊर बाय डबु कास्टो इते पूरा भारत देश नगन डबु काते। ऊर बाय डबु काते रे, मेर बात बा पजा करो। मावा समाज नोर महाराज मरट माने मासेर सेवा। ऊर दुसरो समाज महाराज बतल कींता, वोना चेप्पुकुन तलगा तोची पूरा प्रचार कींता अनि वोना काल कराके। मरट काम कीसेर सेवा। खच्चितंगा नेंडु धर्मगुरु पोरोइता मंतोन जाति तमुंडी तोकोन्ना वचन, तोकोन्ना प्रवचन सियन लासी नेंडु मा सरी पहचर मंतोन। खच्चितंगा वन पेन माने माने नेंडु अवसरम मंता। खच्चितंगा ऊरकुन मरट सेवा कीवल अवसरम मंता। खच्चितंगा ऊर वेहता सरिता ताकवल अवसरम मंता। खच्चितंगा जाति इनवलु, समाज इनवलु, सुधरे मायवल सिले गिरे, अजाम जरिगे ताकव करे मासेर मंता काबट्टी, नेंडु जंगुबाईन दीक्षा मीरा बोर बोर संदीर वाटु पीसेर मंतेर की, मीरा खच्चितंगा जाति सुधरांतगा कला गोष्टीलो वायवलिकु वेल्ले साल कला, नेंडु 20 साल कातकी दीक्षा, अद 20 साल आयवाकुंडे 50 साल मोदल दीक्षा सुधरांतेके नेंडु जाति इद सालिता, इद समाज इनवलु इद परिस्थितिगा मंदी माने इनवलु नावा मनसु वेहचेर मंता। इनके गिरे इंता इता कमी आय, इनके गिरे जाति उंडे मुन्ने होंदु। बती मावा समाज नगा उन्दी बदकिर साध्य माया निदेर के आध्यात्मिक मार्गम मात्रमे। खच्चितंगा आध्यात्मिक मार्गम ना मरट सरी लागता। अस्केन समाज सुधरे मांता। सारा करीतेकेन समाज सुधरे मांता, इनके सारा माया निदेर गिरे आध्यात्मिक मार्गम मंदा लागर, गुरु ना मार्गम मंदा लागर, उन्दी पेनता माकु सपोर्ट मंदा लागर। नेंडु मावा समाज ना सपोर्ट मंदने ते मावा समाज ना पेनता सपोर्ट मंदा लागर। अस्केने चदुवु वांता, रोन धन दौलत वांता, यश बरकत वांता, अदेन लासी कुसराम हनुमंतराव महाराज बतल करो, पेसीतोन पुण्य सरदुने, पुण्यता काम कियन लासी नड़ी दोहतोन, जातिता सुधरांतुन लासी नड़ी दोहची, पेसीतोन समाज सुधरी कियन लासी। अदेन लासी दीक्षा वाटसेर मंतोन नना गिरे, उन्दी सेलेते गिरे 10-12 साल ना दीक्षा वाटसेर मंतोन, बती बस्के गिरे नावा सोंता नन्ना सुधरे माका, नाक धन दौलत आई, नाक बतल दराई, नना इतल गुण दोस्ता इंजेर नावा मनसना बस्केन वाचरे। ना जाति लासी ना दीक्षा वाटसेर मंतोन, ना जाति लासी नाकु रंड गोष्टी वेहन लासी शक्ति सीनु, ना जातितगा ना हेनंदकु उंडे 10 जनकुनु नन्ना दीक्षा वाटूसी तयार कीवलु नाकु शक्ति सीनु इंजेर प्रति सारी का अवकाश मंतोन। प्रति सारी नावा कीवल काम लाने खच्चितंगा जंगुबाई इंडायरेक्टगा नना तलकुवे सोते गिरे, नना कोरुकुनुवे सोते गिरे निम सेवा कीसेर मंतीरा इंजेर नी चोपड़ा अंत गिरे नाकु बते कमी कीसेर सेले। अदे पेंडु नना वेल्ले वेल्ले धन्यवाद कोरु कुंजुवे मंतोन। नना करे मातन बोले हो, इदो स्टेज नगा जंगो नाटे नेंड मात भगवंतराव गुरुजी मामल, ना खास मामले, नेंड किशनराव गुरुजी, ना खास बाबाये, नेंड यशवंतराव महाराजु, नेंड मुख्यमंत्री, मावोर दुर्गु साबु, मावोर सारमेडी साबु, पेद्दर बयोमेट्री नेतल बातेरु। बतले मिन बातेरु तिके, मावा समाज बहान आयार, अनि मरट बतल कीकदा। कनीसम बहान मात्र अति भी आंतोर। इदु मावा समाज बतल आता, अनि नेंड मरट बतल कीसेर मंताट, नेंड पवित्र दिवस बारी वातकु। ते उंडे कनीसम बाथरूम आके रात गिरी आन को। अरे बतल रा, ऊर करी तेरी, ऊर करू सन तेरी, इन्हें लायो, नेंड, नालवी मरवी महाजन मंडली ते ऊरकु बुद्धि लगी गाना करूसना, ऊरकु विचार लगी करूसना, अस्के इता जागा पवित्र आयरन मंता। केंद्र नन्ने मुन्ने बयलना चुमुक ना बालक मंतन, नाकु करे आयो, बती नावा चरित्र इनवल बातल मंता, नावा 31 साल नावा उम्र मंता, 41 साल नावा उम्र मंता, नावा बाबल 19 साल के सातोर, डगुर, मावा नालु मंडलतगा नाकु ज्ञान वासी रे अस्केदलो, मावा बाबा पुलिस पटेल मत्तु, ते मावर बावन जास्ती। इतु नेता लीरू, 50 जन मावा बावन पचे मंदिरू। दुर्गु सार भी सूड़सी मंदिरू, सानवन सार भी सूड़सी मंदिरू। ते नावा लोन किने बैठक मता, उनवान किने सविता। केंजट समदीर बोना आयो, बोना आत्मा ते केंजना, अनि इदु बुरा चेरदायना निवजी पेन पूजा कियाना। अस्के आंता सक्ति आयो। ते नावा चरित्र अंतरो, नावा बाबा नन्नी सावला सागरो, 20-22 साल के नन मरमिंग आयो कि नावल तादा तम्मुन गिरे कीतोन, नन तरवात मरमिंग आतोन, जोड़ जंटा आतोन कि फिर भी नन गिरे एंगुल आतोन। ते नाकुन उनके 30 साल उम्र मंता, नन पेन मुने ताकसे मंतोन। नागे भी चुडुर से पेन शक्ति माता मंता, शंकर भगवान मंता, महादेव पार्वती मंता। विचार बतल इंता कि उंदी कोया रोज पे शांति मार पुटन इत्ते कि इदु जागत रे वातर वोंते पुटंता, ज्ञान बुद्धि बने मंता। सत्य कथि बने मायो वो बच्चोल धनवान मनी। बच्चोल धनवान मनी, मतलब बच्चोल मनी जागते उंदे दायर, अनि बच्चोल धनवान उंदे दायर। नेन कभी की तो मरी और मरी और कमी की नीलती नहीं किसी का, नेन जंगुबाई ना सत्य आचरे। महादेवादिन पाजे। नन भाई गाड़ी मंता, नावरन सुबुसी मंता, नावरन पेन मंता। सोमवार कुर्ती नन रोजी गाटर बसी पोस्टी वन नाला शक्ति मंता। बटी, नेन बतन इते मावा जातिगा, ए मोर महाराज, मोर केलकींतोर, बान बतन कींतोर, ये सोच के का कसरा। ये फैशन वाईक में कितना इद जमाना तो बोंडन बतन सिले कना। इंका आदिलाबाद, आसिफाबाद, मंचिर्याल, कागजनगर, बेल्लमपल्ली, मन बेज्जूर दांतो बोंडन बतन सिले, वही, वही गलत। नेन माट निजाइती मंदिर बात को पेन साय मंता, इस पर हरी में अंतर की माकु बिना बोले तो ऐसे नहीं लगता। करण मंडल नीकु ज्ञान पेसी दीक्षा करवाती में समदीर के नावा दीक्षा गुरु कल्याण को। ताकसेर मंता ते परंपरित सोकंड कोया। माकु मरी मियड़ समदीर समदीर। पाल भोतन भोक्ता कल्याण को। गिर चंद्र मुने मला आता आता ससुर को। पेन बस्के मेट की तगिनर। नन जोपिन कमत तो नावर नना 10 साल मोटर की कौन। अभी रांडोन इगटाल 5 किलोमीटर, 2 किलोमीटर ताकसी समय वहाँ पर तो कोई होता नहीं तो। अद दिवस सविता नाथन की दिवस आता, अस्के नौ हजार रुपये नाकु नौकरी मता। अरे जमाना का, नेन बालिका महाराज ना तो, नेन ना सुनते मांग रहा हूँ। नेन पैसा मांगने में तो सुनकर मारा जाने। मूंद हजार नौकरी बताई इनके एक लाख नौकरी सीसी मंतो प्रति जाति में गोत्र बन किसी। माकुन बताई काम आयो, माकुन बनी ना आयो, रोड बस्के की मदर, ते मार को जाति पाजे, अनि अस्के देवर। टेन पर। यूथ म्हणजे नाकुनो बाइबल एरा माता बत योरानो दलित मार गुरुजी मंदिर उंदे घर कोया आवे अंतर माता जी देगा नाकुन सिमी मालियर मंदिर नावा संसार ते वसी अंतर। पेन नन मरिया रातन एमु रासी मंता, नन तप्पु चुकी कीसी मंता, माफ किया जन्म बयाने आ तिना बयाने मंदिर इंदे नागेंद्र।